یەکەم جار من مەمنونم ئەرا قەنات ئەشراق، ئەی دویم جارە باد مقابلە منۆ بکەت. و منیش فرە مەمنونم ئەی کارە نەشر بوود لە تەقریبەن عەلا لەبان مستەوای دوەلی. ئذاعەدان ئذاعەی خوەشیگە و دایمەن متابعە کریەێن و حەتەکی شەخسی خوەم فرە جار ماڵ متابعەی کەم. بەس نەفس وەقت بەرنامەجەی وەقتی محەدەدە، مثلا هەفتە دوو جا ئیعادە کریەت، فرە چت خوەشیگە. و عالم فرەی یەعنی ژنەفم لە عالم بێن و متابعەی قەناتە کەن و فرەی مینەی یەعنی بەرنامەج خانەقین کەن. سێکی خوەمم فرە جا دوینم، حەتە خوەم دەرنەچم، یەعنی من شەرت نیە خوەم. بەس دوینم مناڵ خانەقین دەرچێت، کار قەدیم خانەقین دەرچێت، پیاو قەدیما خانەقین دەرچن. و ئەی کە تشتیگە بیدائی لەبان خوەی. بەس ئەمە کە شەخسی خوەم من تا ئیساکە ئەو 56 ساڵ، 55 قەولی کاوەتە هەر 10 ساڵی 12 ساڵ دەرکە هەم 45 ساڵ هەم ناوی کارە. ئەو دوکان قرمزێ دوکانمان بی هەر لە مناڵی لەولا. من لەبان بابامە فیر ئی کارە بیم و باوگم. و دوکان بی لە لامان، هەم ئەی خانە بی مەکینەی حەیدەر پاشا بی لە وەخت خوەی لە حەفتاگان هاوەر. ئەوە دوکان کەلای محەمەد رەحمەتی بی. دیری من هەم لە خانەقین ماڵ فەتحڵا حەلاج قەدیم بین، هەم مەجموعەیگ بین، شەمسڵای رەحمەتی ئەوە لە حەربەی عراق و ئێران شەهید بی. یەعنی کارگەمان فرە یەعنی مەهنیەگەی خوەشە، بەس ئەرا گشت کەس زەحمەتە. ئەی نێ بیشە خیاتی قماشیگ بوود فیکارەی بووم، بێنێ حەرەکەی پا نییە. ئەی حەرەکەی دەسە. گەرەکە فێر بووی چین دەس بەی خەریجە لەعاف، چی دەس کشی لەبان. حەتا یمکن بەل فەترەی مامۆستا مەڕوا هات وەلمە لقاء نا، دووەشەک لە لام بی. حەتا وتمە پی، وتم فیکارە بووم. وەلمە دوو بسمار دا، یەعنی دوو میخ دا لە دووەشەکەگە. وتم ئیسە چمەوە حەتا گەماو چم شمە داڵگم. شم دایە فێر دووشەک بیم دا لێمە بازار. یەعنی کارگە مەهنیەگەی خوەشە، هەم تەرفیهیە، هەم تەسلیەس، هەم تاریخیە. یەعنی وەک مەتحەفێگ ئیمە هاینەتی. ئیسە بچۆ بەغداد، لە مەتحەف بەغدادی خانەی خاس بەس را حەلاج کریایە. لە کەوانە قەدیمەگان دیرێ دری ئاوا داریگە قەوس. یەعنی مەهنەگە ناتوان گوم بودن، بەس جیل ئمڕوو نیەکەدەی. جیل ئمڕوو ناکەدەی. جیل ئمڕوو فێر بیە لەبان ئەنتەرنێت. فێر بیە لەبان تەقەنەی تازەیگ بی، ئەنەو ئەگە وەزیفە نەوە دا کار نیەکەد. ئەگە مەهنەیگ ئەرای پارە نەودن و ئەو عەقڵ خوەی گردەی کاری نیەکەد. سە من ئەو عەقڵ کار کەم، بەس پارەی کەمە. ڕاست پارەی کەمە. بەس خزمەتیگە ئەرا تاریخەر. ئەو خوەد شەخسی خوەد لە ماڵ سەنگەر کۆنە بۆ چکێ دەپی مەجبور بۆی لە حەلاج. دۆشەکت داڕزیەد، ئاو چ دەبانی. ماڵ قەدیمە ئەوتن ماڵ تکە کەدن. یەعنی ئاو لە ماخاوین لە حوجران داوەزت. لەنی بەرخۆر دوای هەفتەیەک، 10 ڕۆژ، 15 ڕۆژ هەم تیانە لە حەلاج. ئەو جاران حەلاج ئەچی ماڵەگان. یەعنی من مناڵم تیا دەبیرم حەلاج لە محلان گەرە خوارد. یەکیان خاڵ ساڵح بی، خودا عەفو بکەد. یمکن دای جەهاد ئەچی ماڵەگان. دای جەهاد ئەچی ماڵەگان ڕەحمەتی ئەم حەلاجیا کرد. یەعنی کارەگە خوەش بی، هەم تعارف کەی لەبان عالەم، هەم کارەگە ئنتاجیە، تاریخیە. ناتوان من تەمەناش کەم، ئەو دعش وتمەی. ئیزە ئیشمێ تەمەنا کەم ئی کارە قەد لە تاریخ گوم نەوت، لە حیات بەشەری گوم نەوت. بەس من متەکدم هەر هەسن دوا ئیمەکی بودن ئی کارە بکەت. یەعنی متەکدم، یەعنی نە 100%، احتمال 50% یەکی لە بەغدادەوە بات، شەرت نیە لە خانەقینی دا. خانەقین زەحمەتە فیکارەی بوود. لە خانەقین کەس مانەمە فیکارەی بوود. یەجوز کوڕ بەغدادی هەسن، یەعنی خاوەن مەهنەن ئەسڵیان، تیان لە خانەقینە جوز، یەعنی کەم کوردن، فەیلین، عەرەبن، فەرقی نیە. المهم، ئەی مەهنە گوم نەکەن. ئەی مەهنە گوم نەکەن. یەعنی باوەڕت بورسە تیان لە لام، جار هەس ئیشت وە چەن، بشم وە هەفت ئیشت وە شەش، بشم وە شەش ئیشت وە پەنج. ئێ کاکە، من قسەی ڕاستمە پێ دی، لە بەعزی جیگەی مەتەن سێ تەغلیفی کەن و 15 هەزار. های، ئەی دیباجەینە. سێگەر گەڵتەک نمەی. یەک ڕەحەت تەغلیفی بکەم، تەقریبەن نیمە لەعافیگە بدیور نمەی. وە 10 هەزار. بۆ لە لایەکی تر، کەمەگەی 15، 20 هەزار سینت. و گشتی تیا دەلام برادەرە و ناسیار، یەعنی مەعقولیە من برادەریک با دەلام و مچی بوڕم. ئەو بشم وەڵا 15 هەزار، 20 هەزار، نە وەڵا. هەر کەس هاتیەسە لام لە سعر خۆم کەمتر گردمەسەی، لەبان بازار زیاتر نەگردمەسەی. من دڵشاد فەتحڵا عەبدڵام. لە ساڵ 83 هامە ناوی کارە. هەر لە باوگ و لە ئەجدادم. دی کەم کەم ئی کارە خۆمان دی لە باوگ و لە ئەجداد وەرامان هاتیە، دی خۆم گردمەسەی دەسەو ئی کارە. تا ئیسە، ئا. ئەلحەمدلە مەعروف میش، لە ناو بازار، قەدیم میش. ئا. کارمان ئینشاڵڵا پاکە، معمیلمان فەرەس. و زیای کەمی وەل عاڵەما چیمن، ئەیە نیەسی مساعدەی کەیمن. شەوەکیان لە سەعات، لە دەور 8 تیەیمن. و تا سەعات تەقریبەن تا 7 ئیوارە، 7، 7 و نیم هایمنە دوکان. فرەگەی ئیسە حالیەن کار خوری ماخوری کەیمن. خورین حەیوان و یانە کەیمنی دۆشەک، جۆدەلیە، جۆدەلیە، سەنیا، ئەیانە کەیمن. وەڵا دی حەسەب لای خۆی مینگ ڕەغبەدەری هەس حەز کەگە دیباجەگە ئەستەناعی، حەز کەگ خوری، خوری ئەرای بکەیمن. ئەگە ئینشاڵڵا ئوشێران بنێ من شەوەکی تێک وەسیەت کێک ئەرای، وە ئەرای تەواوی کەم. خلال یەک رووژ خەڵاسی کەم دەمەی پی. ئا، وە دەس بی کارەگە یەدەوی بی. ئیسە ئەلحەمدلە متەتەوەڕە بیەسە مەکینە، بیەسە ئی چشتەیلە. ئەیە، ئیسە ئەیە جاهزە ئەجنەبیەگانە. هاوردنەسەی، هەڵتەکنمەی، تا یەک جاتە بدەی لە حەلاجی و ڕوی دوور حەلاجی کەم و تەقریبەن هەم وەک لەعاف دوورێت بەس کەمێک هەرەشتر، یعنی خەشنتر. و وەک لەعاف نییە، لێ زانی ئێرا بێن پەمەی سڕە. ئەوە یەک. دووەمش لە پەمی خۆمان کاری زەحمەتترە. ئەی دیباجە، وەختی خەیت ناو چەرچەفی تر، وەک پەمگ خۆمان نییە. ئەی نینیشت. ئەی گر خۆل حەرەکەت سڕەوە، یعنی چونیشید لە بان بەفر حەرەکە کەیت، ئەی لێواسن. و کارکردن ئەیە وە قەدەر لەعافونیمیگە. کارکردنی فرە زەحمەتە. چەنی دونی سووکە. بەس کارکردنی مزعجە. ئەرا پەمیەگە نە وەڵا. حتا ئەوەنە خەفیف بوود، پەمیەگە گریەت حەرەکە کردن. و چش دیرم مەسەن جاوەجا تیار کابرا شت لەعافیک توام خەفیف بکەرام 2 کێلو نیم، 3 کێلو. ئەو تیا درام شت سەنگای 1 کێلویی توام. خۆی ئیمە قانون سەنگای دیرم کێلو نیمیگە. دۆشەک دیرە مەسەن 5 کێلو، شت نە کاکە من 5 کێلو نیە توام، 4 کێلو ئەرام بکەرەی. ئەو هەس سوکتر توا دەی، کەم وەک جۆدەلی، وەلی سە ئەمڕوو غراض لام بی وەڵا گشتی بریاوە، یعنی ئەو جاریش تەسویر کرام وەل مامۆستا مەڕۆ و جەماعەت خۆدان هاتن. کارەگە دی، یعنی چین کارەگە خۆی زەحمەت نییە، بەس فترە زەمەنیەگەی وەقت بەت. بالنسبە ئیمە سەهلە، بەس وەختی کار کەیمن، لە کارەگە وەقت بەت. حەرەکەی جسمە، چەوە، تەوازن فەرشەگە بکرێدن، دۆشەکەگە، تا ژیر بەرزونزم نەوت. ئەی کار ئیمە سێ چوار نەوع دار دیرت. سێ مەتەمەگەی دارە، ئەرا لەعاف کوتاننە، ئەرا جۆدەلە کوتانن، یعنی دارەگە حەسەب حەجم نەوعەگەیە پەمێگە. چنی پەمێگی فرە بوودن، ئەوەنە دارەی فرەتی. سەیرا دۆشک دو نەفەری کردمەسەی. دۆشک دو نەفەری ضخمین بان چۆرپایە تیادن، وەی ناکوتێت. وەلا وەیە. دیرم وەیە کوتێدن، یعنی کەمی جۆد عەضەلیش تواتەرە، یعنی ڕاستی توای دۆشک دو نەفەری، دۆشک دو نەفەری کار توادن و کاری زەحمەتە. فەگەی دۆشەکە نەوت، ئەی دارە نەوت دۆشەک ناکوتێت. و لە قەدیمیش داشتیمن لە حەلاجی دەس بەل مەکینە. ئەی کەوانە بان ئەی گشتی خوریایە. ئیسە لە بەغداد بچوە، ئین، سوق الطیور، یەکی عەبدولئەمیر ناویە. لای ئەوە تیاری ئەی نەفس ئەی هەسی کریس دارم کە لە دوکانەگە دورون نەکەم. بەلە مدەی زوی زوی من دیم لە لای، ئیسە نازم ئەگە خۆی مردیە، خدا عافی کەرەش من دیە، هز لای مایە. و لەیە دوو دەنگ سرە خانەقینەسمان. یەکیا لای من، یەکیا لای براگەم. و هیچ نەدافیگ لە خانەقین سەی دارە هەڵنەگردیە. هیچ نەدافیگ لەی دارە هەڵنەگردیە. ئیسە بدەرێ یەکی بشەی چەس، شت ئەین، هین هێلە. ئەو شت هین هەریسە کوتانن، هین گەنم کوتانن، نە. ئەیە ئەوسا پیاوە گردەی دەس، ئەوەتە نان و ڕین خوەن. تا گیانیان بێنە ئەیە قورس بی وەل مەچیرەگە و وەل فڕداین پەمێگە لەوا چدن، فە ئەی باڵ خەت. ئەو یەگ دەسی کەوانەی لەوا گردیە، و لە یەگ دەس لەوا کەت. ئەی باڵە شەکەت بوود. ئەی پشت لەوا چەمێدەوە لێ ڕی کەت پەمێگە. یعنی کارەگەمان چنی زەحمەتە، بەس خلال فترە زەمەنیەی ئەرا ئیمە، بوود وەک لەعبەیگە جمناستیک، ئەو حەرەکەیگە فێری بویمن. سەح پشتم تیا ژان 10 دەقەس. بەس یەکتر باد بکەێت تا یەکمان پشتی ژان کەت. سە من لە وەخت خۆی یەکی تیا دەنیشتە پیم، شت کاکە تای لەعاف هەڵتەکان پشتم شکیا. ئەرا خاتر چنی 2000. شم کاکە 2000 بدە پیم هەڵتەکنمێ ئەرات. من طریقەی خۆم بەس هەڵتەکنمەی. ئەوە لەوا کەت. تەقەڵ تەقەڵ هەڵتەکنە دە ڕی نیەکەت. تا خلاصی کردن روح ڕزی تکلیتی. بەس ئیمە خۆمان ئی کارە کەیمن زانم هەر لەعافیک بار. ئەو پەرەگە بتو قماشەی بتوام 20 دەقەس. بەس بۆ لە ماڵ با هە خۆت خۆت لە ماڵ دانیش لەعافیک هەڵتەکن. بەن چەند وەخت، وەخت پیت بەد. نیم ڕژە پیت بەد کارەگەی. یعنی، دوینم ئی کارە نە زەحمەتە. خۆشە، بەس بەعزی تیادە لا من مەسەلەن قیس کەدەو. وەڵا بۆی پەمیەگە تیاد. کاکە پەمی من نییە. پەمی و خۆدە لە ماڵ خۆدەو هاتیە. ئەو خۆڵەگەی بچ سێری کە بەو. دەمە حەلاجی تۆرم پڕیکە. هیچ نێتوامە لی. کارم نییە وە پید من. ئامنت بالله قبولمە من هات کاری کەم نیم سعر. بەس بەو ئەرام لە حەلاجیەگە، دو حەلاجیەگە، ئەی دۆشەکە رام پڕ بکە. دان تەحمل تۆزەیەکەی نە. ئیمە کەودەن وەک ئەبوو لەحینچی یاڕوو بوو دی کڵ گرێت فێری بیە. ئەو نەجار دەم چێ گشتی بیدوێت نەشارێت تۆک تەختە. ئیمەژ گەمە بێسە وەک تۆز ئەوە. لە حەلاجی کردم، نێمەڕ بە نان خواردن، چمە یەک ئاو کەم بان خۆم و دەرچم. الحمد شکر هەم ئاو فرس و خدا عقل دازە بیمان ئیشد: النظافة من الإيمان. فدائما من وەختی لێ لە کار خلاص کەم، نێمڕان چمەو حتا عەسران. ئیسیش کە وەرەو زمسان چیمن، کەمی زووتر تیامە دوکان. لە تاوسان لە 4 هاتم. ئیسە لە 3 تیام، 3 و چارەک تیام. یەک دوو ڕۆژتر، ئەو 15 ڕۆژتر تەواو زمسان بوو، نیهایی مانگ 10. چمەو ناو خۆم لە 2 و نیم هەمە دوکان. بێنە ساعت 5 کەم دەرەق بانگی وارە دەت. وەختی تو لە چەند بایدە دوکان؟ 3 بە لە 4 بایدە دوکان. یعنی ساعتیگیش بالنسبە ئەی مهنە هیچ نیەکەی. بالنسبە ئەی مهنە لە 4 تا 5 کار ناکرێت. مەجبورە من کە خاوەن مهنەم لە زمسان لە 2 و نیم لە دوکان بووم. ئەقەلشی 3 ساعت کار بکەم. بدایەی وەختی لە هەیشتاگان تەقریبەن چوار شاگرد داشتیمن، هەیە لە ئافەیە جۆدەلیەس، ئاخر دی زراعەی پەمگ کردن لە دەیشت لە ئاوایەگان، ئیسە نەمەن کەمەو بی. ئیسە حالیەن یەک شاگرد هەس و خۆم تەنیام کار کەم. ئا، لەلیان هەس، ئا، لەلیان هەس مەندیەسە بان تەبیعەت خۆی قەدیم. لەلیش هەس نە، دی ڕەغبەت خۆی ئسپەنج ما ئسپەنج سینگ و ئەیانە. خۆی بایدە ما حەقیقەت پەمگەگە طبیترە و خاسترە. صحیشە. ئەیە کشتوبان هەن کارکردنە وە پی کار کەیمن. ئەیە نۆگن یە تونی جۆدەلیەوە خاسەتەن لە ئافەیانە بدورنیمن. ئەیەیشە، ئەیە مادەیەک وەک پیمە کەیمنی ناوی دریوان و نەگان دەیمنە قەی تا بی حەیس، ئەوە خاسەتەن ئەرا زمسان. زنجان نەگری و لە کارکردن کەمی ئەن کار کەیگن، یعنی ئاسانە. ئەگەر نەخەیدە قەی چەوەگەیش رطوبەت بوو، ئەی دریوانە کەمی لە کارکردن قورسە. وەڵا فەرەگەی وەرە زمسان خاسە. تاوسان خۆ زانی گەرمە و ئستعمال ئینەی لە نیەکەی، بەس زمسان وەک مەوسمە. تێە بیرم روژی هەلو دکان حازریە، تاوسانە. فە گونیک توان بکەمەوە لە نالۆن لە قەدی بی، هەلێ نالۆنە زەردەگان. فچە کرم جدەحەنامە پیەو. تا جدەحەنامە پیەو پەمی ئاگر سن لە گونەیە دەسم. و پەمیگیش لە ئاگر خراوە، لە بانزی خراوترە. هەتوان بکوژم وەل عەبدە ماین دەم نێگر. هەڵی گردم فڕدام ناو بازار. صرفە ژن و دوو ژن و دوێتیگ رەد بین. پەمێ کەفتە قەلیان قیژانن. تا چی من دەست کوژانمەوەی بەس ناو دوکانەو تکە تکە ئاگر ما. یعنی پیاوەتی لە هاوساگانیش بی ئەو وەختە، ضمنیان ئەحمەد باغە ئەوتنە پێستە ئەبو فواد، خودا عافی بکەد، وەل چەند دوکانداری لەی ناوە بین، شێخ عەلی تالەبانی ئەوسا لەیلا بی، هاتن وەلمانەو تەقریبەن ئاگرە کوژاننەوە. ئەو موقفیگ محرج فرە بی. یعنی وەل پەمەگ و ئاگر گەمە ناکرێت. پەمەگ لە ماڵت قەد وە ئاگر وەلی گەمە نەکەیت. بێن وەختی ئاگر سەر ناکوژێدەوە. بەس ئەی پەمی نایلۆنە ئەجنەبیەگە نە. پەمی خۆمان گەرەک وەلی گەمە نەکەیت. و موقفی مضحک، یعنی، خوەش دیرم. روژیگ یمکن هەم عادەی کردمە بەلێ ئیسە وتمەی. ژنیگ هات ودان دۆشەک بکا، دۆشەکەی ئەوە نەبی خۆی. پەمی فرە بی. بردەوەی وت کوڕم ئەی هاتم، ئەی هاوردمەسەی کوڵێو کردیدە. وتم میمی وەڵا قوماشەت کوڵە. وت بن من کوڵەو بیمە. وتم میمی تو ئەونە قوماش ئاوردیدە من و قیاس تو بش دروژیەو کەم. ئەد خامەدە. وتم میمی ئەرا دروژیەو بکەم. وت نە کوڕم نێتەمە قیاسە بیلی. چوو هاتەو؟ وت فرەی دایدەس ناو قوماشەگە. وتم میمی وەڵا وە نوک دەرزی هات گرتمەسەی. یعنی کنارەی ئەوەنە. وت من چیمەس ماڵ خودا درو نیەدەم. وت من هەمە ناو حەلاجی درو نیەدەم وەلدەو. وت بوت حەلاج درو دەدن. ژنە وت بوت من چیمەس ماڵ خودا درو، تو درو نادەی. من درو نادەم. هەڵتەکانم ئێرای. ئا وەڵا ئەوەنی دایمە ناو. ودا کوڕم عاف بکە نەزانستم. وتم میمی ئاخە عالم ڕیکە سێر کرد. لە خۆ من غەش کەم. بەس من غەشت نەکردم. تو ئیسەرم دۆش قوماشی گبار 20 مەتر. ئەر پەمی کەمە تی. ئەمڕۆ خلاص نەکەم، بەیانی خلاصی کەم. هەوە تۆلی خۆی. جۆدەلی کردمە. لە وەخت وەیرە عەرەبەگان. 6 مەتر. 6 مەتر ها کورە. یەک ڕۆژ تا عەسرێ لە خەڵاسی کەیت. 6 مەتر، یعنی، لەی لاوتیا تا ئەولا درویژ، وەل دەورێ گەر بخۆ خەت بەوەتی، بعضی ڕێک کەرشێ چین وڕنیویت. تو وڕنیو، فێر بی، مەک سایق سیارە، چەویانە و شارع، عەقلی هالا ڕکاب، عەقلی هالت بەردەم. فە ئیمەش وەختی کار کەیمن، چەومان هەبان کارەگە. و نەجیمیگ هاتە دوکان لامان ئەبوارکان خودا عافی بکەت. وت یەک سوال کەم. بەس تۆم دەمێ چین چەفت خەتەگە نیەکەن. وتم ئەبوارکان سەرا چەفتی بکەم. وچون لەواد بازی کرد بەبان لە عافە چەفتەوە بی. وت عەدلەو بکە. هەڵتەکانمە عەدە دیوانمە. وت وەڵا ئوستان هە ئەی نەسەر حازریە. یاوسێ لە نشتی بی. یعنی کەمی سەحەتی تەوەنێ گوناحە. ئەو ڕژێنە کار کەم. شد نبیل ئەنتە شلون کوردی و عەربی قسە کە خۆی لە بەغدا گەورا بیە. شلون جيب هذه الخطوط عدل كلها سوا، یە قیاس دیاری دەی. و قیاس ناکەمەی. بەس و حرەکەی دەسم و چەوم خەتەگە ئەونە بەینی خەم هە ئەونەگە مینێت. یعنی چشتی نیەکەم سمعەی کارم بشکنت. و موقفەس بی، یعنی مناڵ بیمە، شاگردانە داوا کردیمن. یعنی شاگردانە معنی چەس؟ یعنی بەخشیش. کەمی گەورای بۆتن عیبە داوای بەخشیش بکەیت. بعضی چکلێت هاوڕتم چکلێت ناوتان پارە توایمن. و نوکتە لێ خۆشتر سعی چاچی ڕەحمەتی لێ خانە بی. وەختی خۆی ئەچی راگڕ خواردن، مەچین چای ئەخواردیمن. ئەنوەری لە ناو بی فیتمان ئەدا، ئەوش مرد خودا عافی بکەت. وت ئەبوو جەبار تەرە کوڕان ئوستا مەهدی چایگەر خواردن. هاتە لای بابام، ئەوت ئەبوو مەهدی کوڕان دوو چای خواردنە. جا بابام ویل بانە خان، بانە خان بنیشنە، یە خان بی، بانە بانە خۆمدان، کەس چای نەخوت. تا هو من نێشن، عیبە. جا چێ کردیمن؟ تەختە بی، نوک دەرزێ ناینە قەدی. وەک ڕمح. وەیر ئەو شامی چریق دا ئینەگەی، تک دیۆر عبریقەگەی کونا بی. سعی لەولا وسیایە سێر، وتم چین تەختەم بارمەو. تەختە دڵم عەزیز بی، یعنی خۆش لەعبەیگ بی. کیشامە دی عبریقەی کونا بی. وەڵا ناڕەت مۆتا دوکان. ئەوە بی وت چێسم وتم وەڵا عبریقەی کونا کردم. وەڵا بابام قسە کردە وت کوڕم ئێ کار یاکەن، ئەلێواکەن. وتم ئێ باوە نەزانستم. اینجا مناڵ ڕاست یعنی. و یەک سەعب دیم لە خۆم، یەک ڕۆژ تواسم کەفمە ناو بیرەگە. دارەگە لەفکەم، ئەرا ئەوە قورسە وت قەڵبە بوودە خوار. بەس خاس بی ئەیلانەم خۆم کوڵ بیم، یعنی مناڵ بیم. دابان ئاست سەبەگەی کەفتمە ئەی دیمەو. کی دیەم؟ حەمید ئەفەندی ڕەحمەتی، هەم لەی خانە بی ئەو وەختە. مامە شەریف، کوڕە وەخت بکەفت ناو بیرەگە، وەڵا کوشتنی خواردم لە بانی. بابام گردە گوشم، وت تو فرە هەروهاجیت. عبریق سعید کونا کردیت. بازی کەیدە بیرەگە، عاجز بازەرە کردیدە. ئەوە بیدا ئەوەت لەناو دوکان دەرنەچیت. دەربچی پاش شکنم. ئەوە هیچ نەوی. وە قسەی باوگە نەکردیت. وەڵا بابام بی تا سێ شین سۆندەیا بان باڵم. ئەوە توات فێر بوود، لە عمر من فێر نیەوود، وەلا 15 ساڵان. ئەقەلشی کەمەگەی، کەمەگەی لە هەشتەو بادن، هەشت ساڵان تا 10 ساڵان. بە دەسی بیچگە و جسمی مڕۆنای دیدەرە کارەگە. ئەمە بار عمری 15 ساڵە و قسەی من نەکەد و دەسی بگرم قاری باد و بقێردمە بان بشمەی غەڵتەوەی هەڵتەکن عاجز بوود. من ئەیە ئیشمەی بنیادەم گەورە ناتوان فێری بوود. و فرە فرە زەحمەتە سە فیتەری فێر بوویت. بچۆل کەهرباچی سەی من گشتمان گەورای من 50 ساڵ عمرمە 55. جناب مثلا خدا عمر دریژ بکەد یەک 25 ساڵ عمردە. بچۆل کەهرباچی فێر بوویت. بەس وەی کارە حرەکەی دەرزی و پشتیان کردن تحملی نەکەیت. بەس ان شاء الله ئەگەر ئیمە نەویمن هەر خدایشد لە هەر شاریگ سنعتی گوم نیەوردن هە گوم نیەورد.